Êlâo hĭn kâo ăt mơ̆ng bi mni lač jăk Aê Diê, hlăm pŭk kơ jih jang găp djuê êpul anak jih jang Dêga drei, dôk hlăm čar tăp ngư, hlăm čar Siam, čar Amêrik, hlăm klei tăp năng, klei čăk jing klei sah kral asei mlei, kâo hmư̆ ti wa angĭn, lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn, ơ jih jang phung anak čô. Klei anei, drei čiăng hriăm nanao, hriăm nanao, tơdah drei amâo hriăm ôh hlăm klei blŭ, tơdah amâo hmư̆ ôh hlăm klei mĭn tŭn khua, sĭt nik drei amâo thâo ƀuh êlan ôh, snăn. Drei hiu phung mduôn, drei thâo phung mduôn mơh. Drei hiu hŏng phung đeh dam, drei thâo phung đeh dam. Drei hiu phung thâo wah kan, krĭ, krah, yao, ăt drei thâo phung anăn mơh. Leh anăn drei amâo hmư̆ ôh, sĭt klei djăp mta êwa, klei mrâo mrang jăk. Si ngă săng jing drei lăn ala anei. A, drei amâo mâo dưi thâo. Snăn drei mni lač jăk Aê Diê. Ară anei drei mâo klei đăo. A, tơdah drei nao giăm Aê Diê, Aê Diê srăng nao giăm drei. Si ñu klei ñu blŭ snăn. Drei dlăng nao hlăm hdruôm hră ñu, leh anăn drei pơmĭn dlăng nao. Leh kâo kơ Aê Diê mâo klei pap kơ drei, sĭt nik Aê Diê srăng pap kơ drei. Snăn, msĕ si ñu mĭn nao, mĭn nao, ñu thâo yơh. Klei djăp mta, ñu ih, ñu ngur, ñu lip, msĕ si drei ngă hma. Drei ngă hma. Lu yơh hma, đa hma lŏ, đa hma nah, đa hma drăm. Snăn ñu mâo mthê mthê. Ih hma lŏ, ta lei lâo, drei srăng nao wah mgeh. Ñu mă mpŭng ñu, leh anăn kai hli ñu, leh kơ hli ñu tăm siam, siam yơh, leh anăn drei srai mdê. Leh srai mdê anăn čiăng ngă, drei čuă dlăng, ta ƀuh čim, ta ƀuh anei ƀuh dih, ñu ƀăng čuă ƀăng mdê anăn. Srăng kăm mdê ñu jăk, mdê ñu siam, leh anăn truh, ka jih mă truh ñu lŏ mâo boh dơ̆ng, mâo mnga dơ̆ng, ăt ñu dlông dơ̆ng. Drei nao mă rơ̆k tăp lŏ huai, jăk yơh drei dlăng êa juă, drei kăn yơh, snăn mdê ênuk anei. Snăn klei anei hlăm hdruôm hră, klei mkra, hdră êlan, msĕ si kơ găp djuê mnuih drei ară anei hĭn mdê srăng. Hlăm Y-Luk kdrêč tlâo, êlan 17, êlan kjuh. Klei phŭn dơ̆ng kdrêč 41 anăn. Klei anăn jing arăng bi hmô hlăm kđeh êrah drei. Ƀiădah lač, msĕ si Khua Yang. Ñu, Khua Yang Yêsu, ñu bi hmô kơ phung hlăm mngăt dih, hlăm ai tiê dih. Tơdah drei amâo mâo dlăng ôh klei ñu blŭ, msĕ si drei djiê, drei msĕ si sa čô mnuih ƀu mlă, drei amâo thâo bi êlan ôh. Snăn msĕ si drei krah nanao, drei mjuăt nanao, mhriăm nanao hlăm ai tiê dih. Dơ̆ng mơ̆ng ai tiê, leh truh kơ anôk hlăm ală, ôh dlô klei mĭn. Snăn. Snăn tui si anôk pô mtô ñu blŭ kdrêč tal dua păn leh pluh pă anăn. Brei đăm mâo klei mĭn ôh hlăm ală, ƀiădah hlăm dlô. Snăn. Si ñu blŭ snăn. Anăn drei mĭn hlăm êlam dih, hlăm dlô dih. Lŏ drei čiăng mă. Lŏ drei čiăng ngă. Lŏ drei čiăng hiu. Drei mĭn hlăm ai tiê dih. Si kâo hiu anei, ñu mâo klei jăk mơh. Si kâo nao anei, ñu mâo klei mơak mơh. Si bruă kâo mă anei, djŏ hă ƀiădah soh. Si ngă kâo blŭ anei, klei kâo blŭ, djŏ hă ƀiădah soh. Si tơmô klei tăm pah, dlao wač arăng, dôk anăn drei mĭn tăm bi soh yơh, tơdah drei dlao wač amĭ ama arăng, arăng srăng đŭ. Tơdah drei ngă jhat kơ arăng, arăng srăng đŭ drei. Tơdah drei čĕ, drei hiu ƀar lăn klŏng, ênuk anei, tơdah drei mâo, msĕ si ñu pia klei bi knăl kơ phung anôk police, si ngă klei bi knăl kơ police, ñu pha leh grăp čô, hlei pô nao hriăm êdeh anăn, drei nao êdeh anăn. Anăn ñu dlăng, anăn. Sĭt amâo mâo hră, ñu pia anôk hră, pia anôk mơ̆ng police pô brei klei bi knăl anăn. Yuăn pia lĕ dŏ bằng lái. Snăn, ñu dŏ ñu anăn. Ñu mă, bruă ñu leh. Ñu amâo thâo kơ arăng hai pô anei pô dih, ñu thâo mă. Thâo dih, tơdah ƀuh mâo mâo bằng lái, mâo mâo klei bi knăl. Thâo dih arăng tlĕ wĕ, thâo dih dŏ drei blei dŏ. Brah, ta tui drei blei dih. Arăng brah drei, sa čô drei mĭn drei pô. Yuăn pia tự tin drei, amâo huĭ ôh, kơ nao yơh. Snăn. Drei ngă klei thâo drei. Anăn jing drei jing ai mang yơh, ngang mă. Samơ̆ sa čô drei dôk hlăm Aê Diê Khua Yang, drei bi dôk anăn, hlăm ai tiê drei, samơ̆ drei. Klei dôk dơ̆ng anei, klei ƀơ̆ng huă anei, klei bi kƀĭn anei. Leh anăn drei mâo klei mpŭ, klei mpŭ, luă gŭ, tơdah Aê Diê. Tơdah mnuih, tơdah Aê Diê. Mnuih, leh ñu pia phung yang jhat, ñu yua mnuih, drei. Sĭt mơ̆, tơdah drei hriăm, arăng hriăm klei bi blŭ, arăng hriăm dŭm thŭn. Arăng srăng kah, mâo lăn ngê tlêm ah, arăng brei klei bi knăl, anăn pia chứng chỉ anăn. Leh anăn, lu yơh klei arăng mâo klei bi knăl. Ƀiădah phung Yuăn klin, sa čô ñu bi msat lăn hrui, hrui mă, ta, leh arăng klei ngă jhat. Drei dlăng mơh, klei arăng krư̆, klei đăo, kyua giăt ñu. Nư bruă ñu mă. Anăn drei phải ksiêm dlăng. Hlei ƀuôn ñu, hlei anôk, tui anôk, drei ñu, kwar ñu, drei thâo ƀuh yơh. Snăn arăng hĭn lu phung ayŏng adei hriê ƀăng siam anei. Hriê ƀăng čar siam anei, leh arăng mŭt tơña drei, leh sa čô Yuăn pia jih jang, toàn lại là phung, lu phung ti ngao, là phung đăo sĭt, là hriăm sĭt, là mâo ƀuh. Tơdah drei čiăng thâo, arăng mâo ƀuh jih leh hlăm program. Tòa đại sứ, công an sứ quán, leh kăk ñu pia báo cáo, ñu pia klei ƀăng hĭn ruah sruai arăng thâo hlei pô ñu. Hlei pô ñu arăng thâo jih, arăng mă krư̆ arăng kđăl. Tăp năng ayŏng adei arăng krư̆ mơh. Dơ̆ng kơ ka jing khua pô mtô ôh. Đa jing sa čô khua sang yang. Leh truh hruê anei. Mđĭ mă drei đa čĕ khua pô mtô. Drei ka mâo klei arăng ngă jhat arăng krư̆ kđăl ôh. Leh hruê anei leh ngă pô mtô, tui ngă klei ƀơ̆ng mnăm. Anăn sa mta klei bi soh. Đa leh jăk klei bi blŭ. Leh mtô bi blŭ, ƀiădah êngao kơ ăt dôk mnăm pei. Ăt dôk mnăm pei, ăt dôk bi phat. Tơdah čiăng lač mâo klei bi kdơ̆ng. Dŭm anei kâo čiăng lač, wăt dôk hlăm čar drei, čar Dap Kngư, wăt hlăm čar drei, čar ƀă Thái Lan anei, ăt sĕ lu snăk klei anăn, klei bi mthua mă. Dŭm anăn, drei tơdah drei čiăng klei ngă, drei mâo thâo ngă ôh. Ƀiădah lu mta klei soh. Klei soh anăn yơh, Aê Diê ñu amâo mưč ôh drei. Ƀiădah drei mâo klei ƀrư̆ mưč hdơ̆ng drei. Mă sa snăn, klei hing ang mă drei pô, leh bi mđĭ mă drei pô, amâo mâo êbat klă ôh hlăm anăn Aê Diê, hlăm anăn Khua Yang anăn. Klei Khua Yang ngă. Aê Diê tơdah hlei pô hưn ñu jing mnuih soh ñu mâo klei jăk mơak. Hlei pô mdăp kơ soh ñu mâo klei jăk mơak, ƀiădah Aê Diê dôk ngêñ ñu nanao. Snăn Khua Yang ñu blŭ tơdah ƀuôn sang kâo tuah pô mta kâo, kmhal kơ soh, leh wah lač, mơ̆ng kơ srăng mưč. Săp ñu. Leh anăn drei amâo mâo tăn trông ôh kơ phung mduôn khua. Snăn Aê Diê lač, brei ih mpŭ kơ phung mduôn khua. Snăn. Hruê anei, đa mơ̆ng čar Dap Kngư dih, hưn hŏng arăng. Leh ngă klei đăo. Leh arăng ngă jhat. Snăn. Ƀiădah thậm chí leh phung anăn, phung anăn bi msoh. Hlăm bruă Aê Diê. Hlăm bruă, hlăm klei truh, klei kđi jhat. Dŭm anăn drei mâo sĭt drei. Arăng ngă jhat drei mơ̆ng Dap Kngư, čar Dap Kngư, arăng thâo yơh. Hlei pô drei hriê anei, drei hriê mâo klei luă gŭ, drei mâo klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Wăt tơnap mnuih, wăt tơnap Aê Diê msĕ. Ñu mâo ñu tuan. Ñu nao mbĭt. Yuăn pia là cái, nó cái chính trị và nó cái tôn giáo, ñu đi đôi. Snăn yơh kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang, brei drei mĭn mbĭt, brei bi doh asăp drei hlăm Aê Diê drei. Bi doh nanao, mĭn nanao, wah mgaih nao, jik nao, sa thŏng gak kčah nao. Anăn kah thŏng gak jông, anăn drei săng hriê ƀiădah kơ krah ñu nao ñu ƀơ̆ng. Snăn. Hruê anei kâo ƀuh lu phung ayŏng adei. Leh amâo mâo klei mpŭ, amâo mâo klei anăn yơh, arăng thâo hlăm čar Amêrika, arăng ksiêm jih, arăng ksiêm jih klei bruă drei ngă. Yuăn klin ñu tŭ čuă ngă jhat drei mă lăn ala drei. Drei mâo mĭn anăn. Hruê anei, leh anăn ngă tui si klei drei čiăng. Mnăm pei, jŭ phat, kuai phat lu mta, anak čô mâo klei mtô mjuăt mriăm. Leh anăn thậm chí amĭ ama, lăm gak klei anei. Drei săng phải lač čô anei. Drei săng phải riam. Wăt ti čar Dap Kngư, wăt ti čar Thái Lan, wăt ti čar Amêrika yap sĕ. Drei phải lač, drei phải ƀuah yang kra ñu. Anăn yơh hruê anei drei krŭ čar, drei mâo klei khăp kơ drei. Brei drei tao Aê Diê sĭt, Aê Diê săng mtăp drei. Kơ yang lač hlăm drei. Tơdah sa čô dôk hlăm Yang Krist ñu jing mnuih drei mrâo yơh. Brei ih kkiêng ih kơ ih pô. Sĭt kơ klei kkiêng, klei mnuih drei pô. Snăn klei soh tal êlâo, sĭt nik Aê Diê ñu čang pap brei, Aê Diê čang lăm. Ƀiădah klei soh tal dua anei, ñu lu snăk hlăm kđeh hrah anei. Ih ƀuh anăn. Wăt klei čŭt hơô, amâo mâo djŏ dŭk dăp, klei dôk čăk Aê Diê. Ênuk đưm đă hlâo dih, hlei pô ngă soh, si ngă arăng săng mkra ñu. Klei bhiăn êmuh ih, arăng thâo ba tơña, arăng dưi boh tâo. Snăn. Anăn yơh drei thâo mkra drei pô. Anăn yơh drei thâo mkra drei pô. Drei mĭn drei pô. Drei bi kkiêng drei mrâo, bi kkiêng drei pô. Lui hĭ mnơ̆ng đăp prăk mnuih mrâo. Snăn yơh drei săng jing anak čô Aê Diê. Aê Diê lač hlei pô jum ñu sĭt ƀuh hlei pô đăo anăn ñu. Ñu brei mnuih anăn jing anak Aê Diê. Msĕ si lač kơ hĭn. Tal sa arăng sơ vấn, đa sơ vấn arăng phỏng vấn, phỏng vấn arăng dăng phỏng vấn. Ƀu djŏ hlăp ôh, arăng lač leh, ênuk đưm đă hlâo. Sa čô nao arăng muh tơña ngă, đăm jih jang hŏng sĭt si pô bi nao, arăng hĭn arăng mâo ngă snăn. Arăng srăng dlăng, arăng srăng iêp ksiêm kơ bruă drei mă, klei dôk tơ̆ng ƀơ̆ng huă. Snăn. Anăn yơh kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang drei, phung ƀuôn sang, anak Dega drei, kâo đing bưp hlăm êwa angĭn, hlăm mrâo ti mrâo anei, kâo mjing tăp anăn. Amen.